Ariyee maashaaro geto ama getone? Ariyee maashaaro geto shiijjerooch doyoone. Itto itto gaato beello ittoshine. Ariyee maashaaro ashi bushooch doyoone. Asho nuggusho Yeerina halleemmona hulle achoon shiijje. Are hillooch Addaamina tunaba Hewaanna baccee bi immona meni shiisheena'ona tookki mashaami beemmooch ikko ikkoochoon doyo qaawi. Aroye gubbi shiijjeti busho kashoo bi ariimmona bi kitaamitoona beshe bi showooni ariyoochi shalligooni yechi. Meni nallefo ubbe mooyooni doyoochi bi giibeeto doye kexoochi. Tunabaani doye kexina'o woddeena'one. Eboshiyo nihoona indeena gibene gooroona doye kexona dambaano getteti koonje kaatteena'oni yechiyeete. Indeena tunaba nihoona eboommono gibenoona doyiti asho doye kexoochi gi'i doyaanooni qayaache. Hini yebeene gooroochi doyo qitee wode mooshoone. Andi gooroochi doyo bare bare qeddooni shaddiibe waate. Ebinno immona showee daqqoona doye kechi yaabechina'o, doyechina'o, doye xurittine deewochi, doye kexina'o qollooche keyye, boono hajje gamiyoona, boono shuuraareemmocho koonjo immi shuuneetoommocho daneete. Hanaach no guudo Kafano wottemmona doye shuunoochi icheebeeti koonje kaatteena'o worgan kimmina'one. Ebi shalligooni timo tuniyoona guude dubbiyeena'o daggooche ikke dubbiyoochimona doye kechi shuuraareetoommoochi qannayoon geddeton. Noona tookki ittoshi yageemmocho no waade ataalloone. No guudoochi danee beeti 12 dubbiyeena'ona uuche katame qeejjeena'o daggooche ikkoo tuneti Shisho Inde dubbiyoochi daneton. Ebi dubbiyoochi beeti doye kexina'o daggooche ikkeyoochi no qannayoon geddeton. Hini dubbiyoochi 33 ikkinne daqqe doye kexina'ona gutte guttinne daqqe doye kexina'ona kicoona 35 doye kexina'o daneete. Eboshichi daggooche ikkoo tuneti Waareti guttinne daqqe doye kexoochi no qannayoon geddeton. Ebi doye kexoom dubbiye daqqoona moodeloona woye shaahinnoo tuneti doye kexone. Ebi baachi tuniyaane beetam doye kexo maaci gamiyoona archetone. Maaci gamiyoon ciinnimona goyoona, bune bechoona, machi shiijjoona, gijje hangiyoona, gamiyoona qeejji beeti ikke beelle doye kexone. Hin doye kexon ciinnimona doyechina'ona tunaba doye kechi macce kotina'ona no Kafe Televizhiino tookki yago geddete. Ikke doye kexooni tunaba ikke kitaamitoon shaddoochi doyecho tunaba dojjecho eboommono shiitina'o ibaaree gaata doye kexoon baachi toonone kitaamitoono shaddo hakke. Waareti guttinne daqqe doye kexoochi no daneti 12nne kime doyechi Baanchaayyo Taammiraati ebi doye kexoochi icheebeeti doya dojjoon tunaba eboommono boono daachooni boono koberiyeemmochi dakkoono doye kexo shaahinnoo tuneemmochi doyechina'o kaachi beeti ikkikkeena'ono besha besha gettatan. Jechina'ochi doyeemmi no gaawoton gaawotone yaadaammokko boonoshi beetommona dojji beeteete. Matsaafono ammi boonoshina saattami ideebi dojji beeteete tamaareena'o degommi benna'on. Maache biyo goobaza kupha bi tamaar gaata ana amona tato shu tamaaro akkiyan. Tunemmo gaata tuneti astesaasebe shappittinoona maacheena'o wodde goddayeeti. Tamaare kexooch astamaareena'o maacheena'o tunemmo banoshina ichebe shuuneena'o shuuneete. Ebena bare astamaareena'o gennina'o daakke do getoona ichebeto no beete geton. Ebna genno boonoshin sannafiyaanon kuphe ibon tamaarmo gaata gaawatone yaadaamokko tamagana. Waareti guttinne daqqe doye kexoochi beeti dojjechina'o shuuraaro daakkeeta hini doye kexooni shaahinno tuniite. Maaci gamiyoona tunaba bare bare gattona doye kexooni modelo tuniyoochi gamino shuuraaro giibe womo indoone. Ebin timo tuniyoona no Kafe Televizhiino dojjechino Fiqaado Wolde Yesuusina tookkino yago gaddite. Ta dojja beeti doye shaawona doyechina'o lla daachechina'one, qanna ane no giyaabeto getone, lesen pilaanon qannayon, maxaafe zigijjito bete zagajjayon, bullimoon, dego echanno no amma beto doyolla degallon, dojje degallon dojjanone, doye qanna'on qanna ana, aro tagbaron bekkiyabe nagaton. Tagbaron bekkiyabe no dojja qodoch, doyechino yeshire yach, shawen yeshire no la, shi jonon besh biyamo nochom. Shawen tiqqemmo shawen yechemmo shawe kino yechemme, dojjechon, doyechon aafi biyamo no shuuno. Ella dojjecho gibenon, dojjecho qeddon, dojjecho yaaro neexo nagatano, bulli taatona ciinneena, amo nagatano, dimbaro wosono bi caalon, aabicho shaggina dojjon hakkimone, ebi shaawona yechayni Waareti guttinne daqqe doye kexooch no shuuna beetino ebne gatone, doyechina koceere boono shuunamomoch, barbare moona, taaton baquyyano boono shele yach, shuuno faxare no tuniyemmomon, tuniya bene no, no amma beto gaton. Mashirooche kotti doya dojje shuune shuuraarooch eboommono doye xurittinoon quyooch beddaha doye kechi shiitina'ochi kereena'o kaachi beeti heeno. Ta eno labdesh beeti macceena'on kuphiyoona, hinich beeti limaatooni daamona, shiitina'o waane, tamaare kexoochi giddoona, boono buushoochi daachoocho tune taana, boono kuxaache mocho tune taana, kuphiyoona, ebinanni no shuuna ammaa beto. Doye shicho gaawatone gettaamma. Amoche, hinich beeti dojjechoona, doye wulloona, wome hina kice echiyoonane boono shuuna beeto. Yamaan no shuuna beeto. Tune balli ande bare yamoochoche beetina'o kuppheen boono hammi beeto. Tawoona kupphi anoche, kupphe bote echa no geti gaata, bare daqqoochin bi shaggemmomon tunemmo noone beqi coone no beeto. Waarti guttinne daqqe doye kechi borde kicechinoona shiitina'ochi kere kicechino tuneti doono Tekka Sahilina tookka yago geddeton. Doye kexon ciinnimmona doono Tekka Sahili bo biriito beeton. Doye kexo ebiyaafi ikkinne daqqe doye kexo tune beemmona macce qaatoche tiijjiqqi. Hinare doye kexo guttinne daqqe doye kexoochi diccobiichi gabbayye. Ebiyaafi Shiishindina Boongino sha'e tamaaribe noobi shiisho. Kaamoocha doyi'ina noo aafoocho doya beddin bushsheno doyo gabbayye, hizbe echoche tiitoona 2003 maare natooba, macco eche echoon timootun yona taato wochiti wochoona tiitoona guttinne daqqe doye kexo qeche qinoche gaaco immi tommooch dane. Dabbiyoono shiitina'ochi kereena'o doye kechi uumooch amo boono halliya bedo gaata getaanon booyyaanon bishaachone. Inde mooyo geto taatooch baach dufaache ina. Hinara gaaco noochone i beeti shalligoon aroot kaacheeti, maccoona kaacheeti, shiitina'ona kereeti, shiitina'ochi diiddaaro tuneba, macce kero getteeti womihiyo tuneba, shiichiqqinoche hinere goro noochone beeton, gabi'inoche hamo biich qaawe hegeton. Taato badi dufena, taato ikkeeto shuunere bi gaachemmoyo, bi woxxayemmoyo, bi hamire toocemmoyaalle, maccooni iibaari gaatane ikke goro qaaweeti gommooch hamo bi akki beeto, maccoon daggiiti goro bi tune gaatani. Taato tommo duppe motune gaata, qaaweetom daacho womo hakkaach. No ammeti hamo iberoone, doye kechi biichi yizooto geto, ikke 12 hektaaro beddimmi shawo beete ebichiraggooch, hinare doye kexon dichooch, bareeno shaggiti daqqo shakkiyooch, modeletinyooch, maccoon tiijjoona bunee beche programo dam bechiton, aroocheno maacigam yon dichooch no amma be kaatto beete. Baro hini qabin maayo, baaro mooyo, gobbo mooyon, indagana aato mooyon goyona bare maacigam yon daakke tommooch beeton, maccoono iibaari ana shuunooch beeton. Doye kexoochi heeno kaachi beeti kuxina'oche ikko doye kechi wulloone. Doye kechi wullo doye kexoon iibaariyoona gawaati beeti kuxina inde mooshoone. Waarti guttinne daqqe doye kechi wulleeno doono Habtaamu Gebre Yesuusi ubbe Waarti guttinne daqqe doye kechi kashe kiino daakka andi bedda koo bere bebaati daachoono ishichiyoone. Doye kexo amo shaahe beetoochi doye kexo no ciinnimmona, 2014 maare natooch anaamo 159na maache 113 kicoona 272 bushoon yeshoona doya dojje shuuno kottitone. Emin ciinnimmona amo shaahiye beetooch doye kexo no ciinnimmona, doye kexo gabini doye kexone. Ebiche ishi mitte xuggoocho waa beeti doyechina'on dojje tommooch dane beeti doye kexo tunehe. Ebiyena maac beeti mooyina'o amona'one immona illa bekke beetomon, gaawe gaawe kuxina'o macce iibaariyon tookki shuuneeti kuxina'o bekke beetete. Ebiye doya dojje shuunooch no giimmonoona, daqqoona ta gettammo tune, doye kexo maccoona iibaareetena tookka yesha no shuuna beeti doye kexone. Doye kexo amo shaahiye beetooch. Ebiyeno barbare maac beeti mooyina'o beeti qoodooch daqdaqqoona geti beetaamammo tune doye kexo ebin bi shaahi beeto. Doye kexo 2015 maare natooch ame daachon ko berite. Dakkoono 2016 maare natooch amon yami gabaatooch qannite? Ebommono hini doye kexooch shuune beeti indinde shuuneena'och dambabo gettitoono bariyono daakki gettiyone. Doye xurtine tommooch doye kexo shuune be shuunon ciinnimmona, batti batti maccooch doye xurtino amo gaata arche shuunoona, macce noon tookki ihaate shuuno shuune beete, aroon yeshe'ina dojjechina'o amo hallo boono qaabeeto gaata doyechoon bechooch, doye xurtine guudo boon shuune be shuuno beete, ebiye maccoona tookki yesheetena, korjeexoon qechena, barbare kemikaaleena'on kemeta, doya dojje tommooch, xure doyon doyechina'o danemmooch shuune be shuunoone beeto, ebiye daakke doyon dojjechina'o yesheetena, echeetena, dojjechina'o xume doyon, solaaro kemeta, xume doyon doyechina'och boono dojji beeti hinoone beeto, ebina yeshe'ina, doyechina'ocho tune gaata, shallige tommooch, doya dojje tommooch, daakke doyon boondo yimmona aabich daachacho boon tunemmo gaata, shallige yeche ihaateyo gadana, tookka yesha'a no shuuna be shuunoone beeto, ebina yeshe'ina doyechina'och daache tommooch koonjo ma shuune beeto tunoone ta gettammo. Hini doyee kexo shaahinne doyee kexoone, ebi doyee kexo modelo tunemmoochi doyee kexoona hammeti kaattooch. Illa ikke doyee kexo modelo tuniyooch wondi getteti indemo beete. Amoone? Macco, doyecho, dojjecho, ciinnim kuxina'o taato yeshe shuuno qaawiye. Ebin ciinnimmona batti batti macco doyee kexo deggi bee dego beete, are hillooch dojjechina'o shuune bee shuuno beete, arooye doyechina'ona boono hammi bedoon woye boono bullittino boono kechi beeti shuuno beete. Ebino yesha'a shuunemmona doyee kexon amo tuniyo beete, modelo ceekki beeti moyino beete. Modelo immona ikkino doyaa dojje shuunoona, baro wotta wondi ta gettemmomon maaciyen bede qiicenon ceechochena macco waane gii beeti dego beete, wondi gettetaane korijexooch korico ceeche shuuno shuuneete, beshe'i kemikaalo kemetena, barbare ciinnim kuxina'on yeshetena, kemikaalo kemeta laboratori dego bushena'och kimoocha boono doyiton wochino shuunere boono ariyemmooch shuune bee shuuno beete. Ebiyo modelo tuniyooche ikke teppoone. Ebiye beshe'iina maaci gamiyon uumiyooch shuune bee shuunena'o beetete, buno, maayi guudeto ciinnemmo tune, bune becheti buno beete. Ebiye beshe'i barbare teknolojin gaachata, goche beeti goyo beete, doyee kexo modelo tuniyooch inde moyina'o tunetino. Ebi tunemmona, ebiye gin maccoona, wondi keejje kuxina'o woye ciinnim kuxina'o yeshe shuuno, doyee kexo modelo tuniyooch inde naboona'one. Doyee kechi wulleena'o inde shuuno ikke gooroon uumiyooch woye ikke gooro doyee kexo gorexi ikkoone. Ikke gooroon uumiyooch bare doyee kechi wulleena'o shuuni bede shuuno amoone? Batti batti doyee kexooch ame irito beete, beeton bariyo. Ibaree iriton konna tookki yeshe ta shuunemmo ii beeti yawon kotiyo qaawiye. Woye yamon kotiyo qaawiye. Illa doyee kexo, doyee kechi wullo bi tunetoyena batti batti macce yesho, dojjechina'ona yesho, doyee kechi komiteena'ona, doyee kexo beeti komiteena'ona yesho qaawiye. Ebina yeshe bi shuune gaata, aabiche doyee kexon modelo tuniyo hakke. Ebich, ebi yawon dabbiqqi hamo qaawiye. Irito bariyo qaawiye batti batti. Iriteetomooch gogoon aabicho qaawiye, bariti iriteetomooch ciinnim kuxina'on yibbaato qaawiye. Ciiroocheno no hammeto Shiishoo Inde dubbiye doyee kooree kechi wulleeno waane. Doyee kooree kechi wulleeno Doono Qoccito Tarrafi getteehone. Areno dubbiye daqqoona beeti doyaa dojje shuune shuuraaro eboommono 2015 maarenatoochi gabate beeya giiti shuuno amo bi shaahi beeto gaato dabbiyoono shichiyoone. Ebiyono dubbiye daqqoona gutte 9nnooche tii 12nne kimo beddaa beeti guttinne daqqe doyee kexoona 33 ikkinne daqqe doyee kexoonaani beeto, ubba kica 35 doyee kexooni no hini dubbiyoona no qejja beeto. Ebino ciinnemmona inditino nani no dubbiyoona ciinnemmona doye shaago tune gaata gaawuchi ciishan beeti dubbiyoone. Aroon tookki yeshe hini doshi joroocha immi yeshe qaaroona tiyena dambe beddaa gujeraano kote desh dubbiyo beddaa kinditi moosho shuuneene beeto. Ebino ciinnemmona meeti shuuneeno ne shuuneto. Andi beddaa wodde shuuno shuuneton, kaashoona weyina shuu'i biroona giiti qaaro giitino beetete, eboommono kiceti, kicochu ta qaaro giitino beetete, kicetino beetete. Shaayoocha no bira konda ciinnemmona, indo shi joroocha immi yaabe qaaroona desh beddaa shuuraar ko giita, 2,755,397 biro qaaro giite. Ebiche wotta, hanaach beddaa, hini programo shuune da beddaa, 570,364 shuu'i biro maceeto beete. Ebiye baroona wotta no macco giidoona bireggi beeti hinnoone beeto. No macco gijjoon baattoon shuu'i diggo gijjoona baattoonoone. Giidoona barbare shuunenoon shuune beete. Ebin wotta biroochoocha shaallanoomona 245,330 beddimmi shuuno shuuneeto beete. Aroye maach wotta macco bireggi beeto. Giidoona gijjoona baattoon yaan beetana, barbare qiicenoon giddoona bireggi beeti hinnoone beeto. Illa barbare giddoona ciinnoomona shaayoocha doyee kexo akke gaata, duuhon deebo akke, aro tunen barbare qiicenoon deebo akke. Ebin wotta gijjoona wolla shaallanoomona, 716,824ye dambe maccere go giiti hinnoone beete. Illa ebin yeshimmona, ubba kica maaddata getteti, bireeno tune beeta, shuu'i giddoono gijjetino tune beeta, qiicoono giddoono tune beeta, giidoona shuune shuuneeno ubba kica, andini 2015 maarena tokkotti doshi joroocha immi doye qaaroona desh beddaa, yaabe qaaron desh beddaa kinditi programoona weyina moderoona shuune bee shuuneeno beete. Ebich no bira qona gaawe shuuno shuune beeto ne no qoppa beeto. Waareti gutte daqqe doyee kexo andi gooroochi modelo doyee kexoone. Tuno dubbiye daqqoona arche, hini doyee kexo ami amooni shuuneeni modelo bi tuneto? Dakkoono dubbiye daqqoona beeti 35 doyee kexina'ochiche beeti doyaa dojje shuune shuuraaro amooni shaahi? Damba no getteti 35 doyee kexina'oche, ikko baachiye modelo woy shaahinno bi getteemmona ama getoone? Dubbiye doyee kooree kechi wulleeno ama yoone. Barbare shuuraaroona gaawe shuuno beetino unno baritino beetete. Ebiche andi no beeti Waareti guttinne daqqe doyee kexo ikkoone, bi maaci ceechoono tunaba, doyaa dojjoochi mashaami shuunoona, maaci gamiyoono tune gaata, gaawuchi shuuraare bee doyee kexo beeti doyee, guttinne daqqe doyee kexooche ikkoone. Ebi maachi bareno gaawuchi shuuraare been shaayoocha baqqi doyee kexo no naamona katine gooro yexena ikko bane yexetone. Ebi wotta ikke hektaare dambe buno bechoona, bi shuuraare bee shuunoone beeto. Wotta bi baroona Bute, Waanno amoomona bute ikkinne daqqe tunaba guttinne daqqe kexo, maaci gamiye ceechoono tunaba, doyaa dojje shuuno bi immi beeti koonjoona, gaawo shuuno shuune beeto tune tana, ebi ebulli illa boono gaawo shuuno woddeno shuune beeto na. Maaci gamiyon ceechocho tana ba. Doya dojje shuunon kaama shaaddiyocho tana shuune beeto na balli. Ebiyo abiyo bulla illa damba hammi biro boono bireti noone beeto. Shimittine kimono bireti no beete, aro guttineno bireti no bire ciichitinoone. Eboshi wotano jino mo ciirocha daacho na tane re. Duci ebi bare mooyina'o bulla illa deggechinoone. Ishi maaci gamiyo tane ba, ishi dojje ciikke quppiyo tane ba. Guude ciirocha no daacho teppo bi ichemmo, woy besha giisho bi ariichemmo, doyechi besha ogishona tane qoorooch aroon no quyaabeti hinoone beeto. Hinin ciinnitina'o, hiniche temokkiro daamitina'o, barebare bootooch daami inoche beeti daqqi daqqoomona boono showon boono dichimmo gaata yibeeti wocho beshi bona. Temaare na'o boonoshi gaawe na'one, nooch gondiyaane na'one, la indeen hotune, maachas temaare nooch indeene ana amono ni hotune, ebi bedai bechina'one boono maga amolla gondo alle. Hinare shappe mooyon bixeechi gaata bareena'o bedditi daqqooch bedaano qajjem mooyo aalloone i beetooch taato maana beet mooyon ittoshi eche itachemmo tune gaa noono maga beeton ibaariyoona ga bulle mooyon taato dufotun yaami beetena. Noono kechem kaatto kayon, taato bi kechem kaatto bi kay gaata, macco bi kechem kaatto bi kay gaata. Hinare doye kexon andoona bi beet daqqooche indegena beshitoomona gaawe daqqooch kichemmonon ibeet gabo beetune. Maac gamiyo meeti kaattonon birane beto hin doye kexooch ikkinno goyocheenne goyonommona qaawona yoochi goyon noqochabe goyeena'o beetete, ebiche danehe baro buno beete, bunooche gamiyo danehe, ebiyena daakkona barebare shuuneena'o. Maac no shuuna beetina'o beetete, gooroto kaatire goyoche no rane mooyina'o. Shaayocha daadde becho, geendo ciino akkeyote, geendo kabich andire yawoona, geendon no gendi beeto beete, andiro baatun yaan beetena, daadduan no mommonona, doyeet yawoona shuuneet geendeena'o beetete, ebare geendeena'on gaachona maac gamiyon no uumi beet kaattoone beeto. Doye koore kexon no hammamona, doye koore kexo tune gaata, no hillooch bi deggi beet dego beete, dabbi beet dego beete, ebi dabbe beet dego, degge beet dego kuxiyaachemmoche no echetechoon boono biichi beet kaattomona, wochochire doyeet boono degoon boono kuxaachemmoche, ta beshiye mocho, aroye dubbiye taato waan ta hammammono tune gaata, andoona boonoshiyo eboomo deggi boono beet dego beete, boonoche beetecho beete, boono dabbi beet dabbo beete, boono dabbo kuxo qaawiyaache, ibeet kaattoone ta kotiyom. Doye ikke ashoona baach, woy gutte ashoona baach tochamo toono, doye shuuno, doye kexana, woy dubbiye taatoona baach toono. Desh beeti macco bi eno ke qaawi. Beteley, an doya dojje shuuno, inde shuuno, daacho, dojjechi doyechinoochi daachoone geta. Ani daachochecha ano ciinne moochena, doyechi shuuriyo oogoto iriitine bu aafeto. Doye shuuriyo andi teknoloji gaachooche no amooche no ogerto beet. Ebicho ta shiito deche kotti nooche. Bi bushon deeketo bi echi man decho baat ni amme da qoppe i amo ni hana no doyto. Amoche bechi beeton bi bushoon bi dabbemmooch. Andi qiichon bi deggemmoon bi bushoon wota shuuriyo dabbona bi ceeggamooch. Bido itron gaachire koppomooch. Bi deggemmocho ikkino ebichi malongaacha adesh beeti no shiitino wocho qaa beshiyo qaayo. Guttino aroon tookkeshe. Doye kexo illa ikkemo doya dojje shuunooch gaawe qiicheena'o gaawe. Ano dubbi birago no gootet mooyina'o gaawetina'o beetete. Ebina'on ta kuppiiresh macco ceeggamooch, macco deggamooch, ebina tookkeshe no aro beet wofasheena'o woy gaannechina'o boono hakka kewo tomoni boono deggamocho. Ebichi malongaacha ano dubbiyo beet macceena'o ubba ceego beshiyo qaayo. Keejinocha illa inni doyechina'o noomona meeti kuti meeti tookki shuune beet kutina'o beetete. Dubbiye inde keejo beete, paarti beete. Eboshi tookki bulleeshe beeton ebichoche ano kotte mo ciiro bedda daamire daachochon otinoomooch ano shuuna be shuuno gogoona kaacha dabbe tookkire no dabbemmooch. No kotte shuuno ciiro bedda no bechemmono tookki boono otinoomo ceego beshiyo qaayo. Shuuchet no qannaye dabbechina'o, Shishoonde dubbiyooch hamona doyetoommooch no qannayeti qannoon ebicha tocabe. Shishoonde dubbiyo katine gooroon dubbiyo tune kocheti dubbiyo tuno abo kachiti moshoone. Ebicheti moona dubbiyooch doye shago woddo toonoone. Tunebaani doye shago amoomo bi wodde gaata doye xurittinoon deewo hakkaache. Gaaminoona doye kechi shaggitino gishecho tuneti dubbiyeena'oche ikko Shishoonde dubbiyoone. Tune gaatoona Shishoonde dubbiyo doye xurittinoon deewooch ebommo doye kexina'on boono qelli gamiyoona boono qeemmocho yitti kaame beeti dubbiyoone. Ebi doye shagoona tunaba barebare doye iriteena'on du'e beeti dubbiyoon beeggimi kuxo degoona dabbo gede yaabe. Shishoonde dubbiyo waariti guttine daqqe doye kexo modeloona shaahinne doye kexoone. Ebi doye kexochommon ubbe doye kexina'ona boono kitaamtoon uumiyoona ebommono boono doyechooch doye xurittinooni koberiyoona gabedachoon deeboona guttumaara shiritte marinatooch gabedachooni ubbe guude daqqoona beeti doye kexina'o koberi beete immo no Kafe Televizhiine ceeqoone, ubbe dubbi daqqoona dane boono koberiyemmocho dakke no ceeqoone. Diggo.